Mbe ndikho nelikhuwa ndabere khubolere mungolobe lakini ndalutsi noyobere zaidi khulwa amachonye kawabere norula mubwikhalo. Lakini liliwo likhuwa liumiakho mungo munene. Bolakho. Nunenga omubiri kwanje kuno ndi obulayi? Nengakho obulayi bwene, ndi obulayi kweli? Shendalola obulayi, mabeka ngaka kalikho kosi. Mabeka kalikho ni tsinyama tsilikho. Nifukume bukhaya. Kube ufwari utire sukule. Nifukume bure. Yeah. Yani wameere ori, sholitsa lero ta? Mama. Ukhurula omusiani wefu nateshia, embukhanga ndangu yo khwangu ya khwamakana. Kiasi kwamba ndiye. Kata ndituyana nipusi mulyango nesi kweli. Bano omwekwe basi khukhupa ipusi iteche nokwe. Hapana. Ewe okwe ipusi ichende. Ewe mama umanyire, esie mbe ndi omundu umala akhalabanakho mutsinduma khumwalo. Okhurula khale, esie wamalanga wafukiranga obusuma bwanje kha patient, khulwa khubera ndi omulimi muno. Lakini omusiani wefu nateshie, mulamwa yakhanza okhufinya nobusuma. Obusuma isani ndala, mtu kama mimi, ananiumiza. Ananiumiza. Yani wenya busuma eshipafu, no sholia busuma bwa mulamu yakhukabulira? Hiyo kazi hapana. Na shoteshia mala wakhufukira? Onyala okhwaka tsinduma mano khandi oyingie khuleme ta, hiyo kazi ni ngumu. Shoteshia uwo, shoteshia uwo. Awakhatsi obi. Mama, muri. Kubola shina? Right on. Kuongea nini? Shida ni shina? Yo bwana, ula mulamu akhola bulayi. Mulamu kama hataki ndoa aende. Mulamu nalenya lilia ta aende kwao. Abwewo. Ewe. Mwana, mulamu wenyu omukhasi wa omusiani wenyu tawe? Uche shali omukholi uwo okhufukiranga obusuma eshipafu. Papa. Wesi wola irika yokhuteshia ta? Papa arundenge nawe umbimire okhulia. Ese ndwane ne tsinduma khumalo khulia. Na unditsa chono. Omusakhulu wanje okhuyutishira ita? Enga, mwana wefu. Olenya okhumikulirakho emimoni chene emikhongo opara nelibiakala lifinyirwe nomuliango tawe. Omukhaye etsa khukabania abana bamunzu ndala. Omukhaye akhukabanie efwe. Kwanza oteshia, so urimi wenya khwikhala jiyo mukhaye. Nano shindu nakhola njeshi? Wewe uoe bibi yako. Wikhale uwo. Ata. Nanyi mumwichishie. Ata ali. Sishindi ya mata. Nawe Tony. Endo mzee. Bukula omukhasi wo kwa nyumba yako. Tsi, mati. Chaka nyanga ino. Eh, waende. Hapa kwangu yako yameisha. Shomukula ni shina? Nawe. Mama. Endolo osangalire sana teshera kabashio akoko ngakano. Otsie muchikoni. Mama kweli? Eh, na sisi irundisho. Ma otsia akhweresia amaika koko, oteshere, ochuma notesherakho efifio. Enjoy. Eh, efifio uteshera kando. Omutuku, sawa. Inzala ni inzira. Singene khutsirira khutumira abandu abakhongo nga enywe nembe ngofule tawe. Papa lani inzala inzirire muchikoni. Mzee, nderakho kata mikorokoro chibiri enzie njachirekho. Sawa, mama. Utsoro hata akatungo omutuku. Sawa. Imitsi, mikorokoro ni china, matuma ni chini, imitsi. Ni mama ukhuteshia, ende nuko. Sio hasore. Urebe sio hasore, muchikoni. No habisha kuja munzu. Mama. Chikae fya muchikoni. Wacha niende kwa jikoni, lakini umbaro okhunderakho kachai. Hata bibi pia ukae naye kwa jikoni huko. Mbumbekha amatuma nyalo. Hapa nimekuachia jikoni. Mwana unanyola maika isomu. Eh, mwacheni jikoni kuna tena kwa gasi, kwa jikoni ni kutoa chai.